Diggo wama, diggona betote oges na'ona chuchat Kafi Televizhiine dabbachino, hanachich Kafi Televizhiinoche qanniti hane na'on chagdaton. Hane na'on gidde betoch na tokki agemo ta Anteneh Fiqar tane, ciroch badda tokki agbon. Goye gattoch worafe tato immit konjona yeyona yeyitino dakki be omon worafe inde qejjech Doktor Injinar Nagash Wagesh gettitonem. Ebin bo gettito worafe mikire kexo geddit shirtine gude awdine natti shimtine kote injochanane no shunayo Balacho Balay shakkitanon Biruktawit Birhan giddemuna. Injocha worafe tato 2017 bajete natti gawate riporton inde qejjechino Doktor Injinar Nagash Wagesh gidditone. Inde qejjechino Doktor Injinar Nagash Wagesh ekonomi ume gattona gawe dacho ko biriyon tijjitone. Inde qejjechino dakkona goye shune gawate riporton bo giddit goroch 2017 nawo qawe boccona marehe goroch ubba 705,830 hektare budon yarona qerona 20 miliyone 632,359 keshe yeyon kico hakkete itone. Qawe bocce xepphe umiyo 6,004 hektare showon umiyoch yama 149,106 keshon kico hakkete itone. Yeshi goyona na'ona boccona marehe goroch 7,011 kilasterona indinde maye yare na'ona 182,768 hektaron umiyoch yama 167,426 hektaron gawato hakkete itone. Holtikalchere dadde becho manje michafo uxona qawe boccona nawe yarona wota 332,731 hektaron umiyoch yama 326,698 hektaron umito tunemmona ebichono 66 miliyone 958,777 kisho danete itone. Yochi buchiche beche gorona bare bare shahe gaco immi hakkim 132.3 miliyone buchiche na'on bechoch yami 145 miliyone dambe buchichon becho hakkiyon gettitone. Bune budon gamiche qanna bajete natona 88,546,348 bune buchichon qannayona 87,944,188 bune bechete it inde qejjechino Doktor Injinar Nagash Wagesh macafitona shaye ume shune na'oche gawate qanna af yeyoch shaggitoche kicete itone. Bajete natono buno dagge gabiyoch giddiyo hakkiyono gettitone. Qabi abigime Itophiye maccana'ochi worafe tato 2018 bajeton 28 biliyona 677 miliyono ye dambe biro tuniyona kachitam. Kachit bajeto bi gabetoch heyo bi hakki emmoch tuniyo qamo tuno injocha mallatete, hanon qannayito Balacho Balayne, Taaddese Wolde Sanbat giddemun. Bajete yamon worafe mikire kexoch bajetona faayinaanse gatte nexe komite kicech genne Yohalashet Balayna giddete. Giddet bajetoche 23 biliyona 509 miliyona 27,852 biro gude na'och kotechona kapitale woxoch giddeto tunemmona gude na'och bajete banno dabbimon giddete. Ebino Kafi gudoch 8 biliyona 742,682 birowa 22 tamuno, Benchi Sheke gudoch 5 biliyona 108 miliyona 447,200 birowa 69 tamuno, Dawre gudoch 4 biliyona 673 miliyona 348,209 birowa 72 tamuno, Shekki gudoch 2 biliyona 505 miliyona 800 46 huma 561 birowa 3 tamuno, Abigime Ome gudoch 1 biliyona 958 miliyona 797,201 birowa 36 tamuno tunemmona Konti gudoch 1 biliyona 261 miliyona 815,997 birowa hullo 7 tamuno tune giddete. Worafe faayinaanse bere wulleno genne Wosenech Tomasi bajete yame sheqqetomoch bo immit biriyocha bajete qodo worafechi shittet ekonomi dico kupphe dabbi emmoch konjo imata tona qodeto tunon gettitone. Kicona worafe tato 2018 mare natti bajeto 28 biliyona 677 miliyona 427,686 birowa 70 tamuno tune cene qarona kachite. Cirocha worafe maccoch tate dicona ekonomi gachittino xishe emmoch worafoch kottet shune na'o kupphe dabbe emmocho mikire kechi nayina'o echete. Worafe mikire kexo 2017 mare natti dakke bajete yamon kachitam. Qaabi abigime Itophiye maccana'ochi worafe mikire kexo geddi bet shirtine gude awdine natti shimtine kote injo gutte qamon yechitam. Mikire kexoch worafe 2017 bajete natti dakke woxe yame worabbona 2 biliyona 247 miliyona 885,094 birawa 2 taamuno tune giddetam. Dakke baajete yame woraabbo 2017 baajete nattish taate shuunechina'ochi 9 agene shumaye tachona qochet baato tunon woraafe faayinaanse beere wulleno genne Wosenech Toomaas gettitonem. Mikire kechi nayina'o baajeton beqqimona boyechi ceene qaarona kachitete, hanon shakkitoono shunayo Balacho Balayna. 2017 gud agene qixxe kice shuuno yechet yame xephona gawatiyo hakkemmoch qixxe qoccechina'o ibaariyon gedo qaawihe getona Xalle dubbe qeejjo shalgichitem. Dubbiyocha baajete natti gamiye kicon beqqimona qoodech kuxina'ona tookka ihaatiyo gite dubbe taate daaniye mooshoche daanat hanon Taamrat Hayle giddemon. Dubbi inde qejjech doono Attirse Shatach gamiyon kici bete geta wullitinon ichet gore na'o, ichet gore xephona gamiyon kicona boono qoode heenon keyo qaawihe itone. Gamiye kice gooroch qaawiyan shuuraaron gedona tollo tune bet kuxina'o beegata sheeron xephit shaaddo daamiyemmo tonono malletetone. Umiyona gallami qejje echenawon wochoch gamiyon kico indo tunon tiijit inde qejjechino macco ebin digenona bi waane qaawom wullittinon kechemmocho echetone. Qannaye kech gamiye kice shuune shafiron tachona giixe andirye daagge shuunon kuphiyona konjo immi shuuno quyemmo tunono tiijjitone. Vaatona tii'oti gamiye kice shafiron digenona kicet gijjo gibenittinona taate kaazinoch bi giyemmoch gawaaton dabbona toociyo qaawihe itone. Sheeron quyech gorenaona qoppechinawo konjo immi shuunona boono qoode wullittinon keyo qaawimmo tunono tiijjitone. Dubbiye Biltsiginne Parti gatte koore kech wulleno doono Aafeto Gebre Mikaa'el boo qoodona qaawyan kaattona giixechon miixoch shalligim koco aallo tunon malletona qixon qoccibet macce kuxinawo sisteemoch shemmebet qixon goorona qocona boono wullittinon kechemmocho shalligichitone. Dubbiye gamiye koore kech wulleno doono Teshaale Shifar gamiye kicoch tollenawon boyit shalligenawon tiijjiton tunemmona ebirtenawon biishona konjo immi shuuno qaawummo tunono biritone. Oge Tophiye Hiddaase Gabo maaxi iqona bach taatona macco gofeto tunon gabe ibaariye pirojekte koore kexo architam. Koore kexo meeton daaniye qococh bi immet biriyoona beshet baajete natoch 1.7 biliyoone birewo kiciyon birite. Faana Miidiya Korporeshinoche daanet haanon Taaddese Wolde Senbet giddeemona. Bajete natoch kiceet gijjo biya meetona tophimmona 7 kishon daakkito tunon koore kechi hille inde shuune shaaddiyech Fiqirte Taammir gettitone. Tophiye macco bi giido, gijjo, ariyo, paabilike diplomaasina kitaamte quyoch ibaariyoona kooret daacho shiijjerona shallige beyem daachone itone. Gabe gofo kottet decoche tiiji bonde kemona buushona yaateppa ikke miiliyonoy dambe biro ebommono diplomaasi macce kuxinao waane 1.6 biiliyonoy dambe biro kico hakkete itone. Daakkona barbare gamiyoche 1.7 biiliyonoy dambe biro kicete it ille inde shuune shaaddiyechino ubba kicona duudi shaasho 2017 maarenatoch beddaha yaakemoteppa shirte biiliyonoy dambe biro macco waane kica gofe shuunoch heechito tunon gettitone. Ciirocha gabo kottit decoche tiiji 84.4 biiliyonoy dambe biroona shaallem giidoona bocce shuuno gawaatito tunon biriitone. Hagoor yooyoch beshe beshe beyem magge amiyo shakke mambambe hayboche macco bi qellon quyo qaawummo tunon Tophiye Meetirooloji Inistituuto biriitom. Inistituuto waamma ashire qemnaoch beshe beshe magge amiyo beyemmo tunon archite. Tophiye haane gaacoche dantaanon Betelemi mirgiddem. Toophiye Meetirooloji Inistituuto Toophiye haane gaacooch bi immit biriyona waamma ashire qemnawoch qaaba abigimo, abigimo, yaabe abigimona daggishawe kitaamteenawoch meeti xaa'eenawoch daggitaatooche kotti magge oogishech amiyo beemmo tuno getteetam. Ebiye daakkona yaaba abikeyo, abikeyona qaabishawe kitaamteenawoch kettooche daggitate oogishech amiyo beemmo tunon qiho bekkii beto tunono bireetam. Quye beet amiyo goore goye shuuraaroch tato tune bekke beeteeno beemmo tunon ayyere hinne qiho bekkihem. Gaabbon kettiyona beet gallaame mallenawun gaachoyich giddet xaayinawuch meetirooloji qihenawun gawaato qaawammo tuno bireetem. Beem shuxona maye yare shooho shoye shoke gaabbon kettiyona ambambo hammem xaa'un qannayo qaawammo tuno malleteetem. Waamma ashire qemnawuch beem amiyo meeti xaayinawo toomuch kettooche magge ogishech amiyo beemmo tuno biriyona malleteetem. Beshbeshe beyem magge amiye oogishona yeshet ambambona miixeyo hakkim xaayinawoch miixo shakkiyo hakkim ambambo beemo hakkemo tuno bireetem. Ebich aach gaxe kitaamtoch beet maccenaw meqqeqqo gedo qaawomo tunona moosho ciinnim gatte kuxinaw hayibon kettiyo hakkim gallaame mallenaun bono gaachemoch digeneetem. Ambambe woce boochenaun qannayona shiiche meqqeqqon gedo qaawomo tuno bireetem. Andota maachi haano ano beshemona. Ruusiyena Yukireene diggittinon deewo hakkim ihaatiyo gedoch Turke showocha danoch taajje boono yesho gettetem. Ebshoyinao kejjine kaallich boono geddibet hin ihaatiyo ciire gooroch boono danet ikke agena qatoye gub giibetonam. Ruusiye noonoche ebich baddaha waayet mooyo aallo tune gaatona taajje yecho xiisheto tunon Volodymyr Zelenski gettitonam. Zelenski hini taajjo xiite qaare waayon echi mone i gibenona taajjon koonjo immi bo oogiyon bo malletetana. Ruusiye masha moye beshata bi taajjem teppena'o toommoch koonjo bi imon barbare miidiye gorena'o hanikkitetem. Yukireene waanina bi kica yechet ashena'on gawukko nallifena'on chiitina'och wochona yaabechina'ona ihaatiyoch boono qannon Zelenski xiishitonam. Ogeetina'ona suchet Kafi Televizhine dabbechno taanach Kaf Televizhinoche qannetaanena'o tosh dabbi be yaakitina'on shaayete. Hanana'on giddabe tosh na tokka yago geddeto taantanef qartaane echeno aade qannayona'on tokki gallaame yago diggo.